As asmai en Kādinai, anga en Kadīnai. Prei Kādinas anzanan. Stas anzans ast 700 mettans. Turri stawīdan drāwin. Sta ast arwiskai kāigi urwan, en kawīdsmu mazīngi buwīntwei. Arwiskai debīka drāwē. Spārts gillu. Sta mazzi būtwei, zūrgi 10 zmānentins enēilai. Grāudu, kāi anzans stalāi prei subban pintin, beggi wissan kērdan stwi autōmōbilei jādai. Ni ast spārts enimumni. Nu, sta ast pastippai spārts stārs, nireāls. Spārts stāran, stāran stibban. Spārts stāran. Jāu šis anzans jāu ni turri spārts tūlan lappans, perwaidinna si jāu ni spārts tūlan. Biskin dabber turri.